Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 6, 2 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·bataia, jemangan angni formulako na·simang salanti kal·engachim na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isaprangko na·na skang mijalni resultko niplatnamo. Mijalode baita kal·ana. Mijalode first-o 20 kal·amo. Ian 2 ge·gittamoniko na·simana 2 ge·sakode ra·plaia mijalo. Aro second-ode 90 kal·amo. Ia 90 kal·gipaode na·simana second-ode 100 percent success ong·e man·a anga. 9 house on·a, 0 ending on·amo. Na·simana house ending-oniko tarie kal·gimanade 100 percent success ong·a second-ode. Indiba first-osa na·simana nange man·jajok, house repeat re·baani gimin na·simana pangnan anga house repeat-kode na·simangna on·rongjamo. Jibongbo on·oba kal·ja, manderang bang·batan house repeat on·ode kal·na aratamo. Uni gimin anga na·simana house repeat-rangkode tarija. Jemangan na·simang da·alo angni isapko kal·na ska kal·na gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alnaba anga na·simana angni house man·gipako na·simana select ka·e on·atgen. Jemangan na·simang kal·na ska kal·na gita man·aigen mo. Mijalo anga na·simana jumango saksa mande me·chikmako kni rata ingipade na·simana ian second-chi re·bajok na·simana anga 90 ong·na susu dake niko ara second-o kal·amo ian. Jibongbo da·alni house aro ending-rangko na·simana skanggipa ra·baenga. Jemangan kal·na ska na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni house-to de. Jemangan da·alni house-ko kal·na ska na·simang kal·na gita man·gen mo. Da·alni house-to de. 4, 9. 4 aro 9. Ending-ode betako man·ana. 9, 4 mo. 5. De, da·ode, jemangan na·simang da·alni house aro ending-rangko kal·na skode kal·na gita man·gen mo. Da·alde na·simana ian house ending-oniko tarie kal·na de. House-ko ra·nagipanade na·simana 4 ming 9. Ending-ko ra·nagipanade na·simana 9 ming 5 mo. Jemangan na·simang ending-ko ra·na ska ra·aibo, jemangan house-ko ra·na ska na·simang ra·aibo mo. Da·alni house ending-oniko tarie kal·ode na·simana mingchigni guti gapjawa. Jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·na ska, tarie kal·bo skanggipa 94, 49 dake kal·bo. 59, 95, 99, 45, 54, 49, 94, 59, 95 dake kal·bomo. Na·simani iano mingchigni guti gapjamo da·alde 9 ge·gni dongani gimin. Jemangan house ra·naka, ending ra·naka, na·sima ra·aibojok. Anga na·simana house ending-oniko tarie on·atjok. Jemangan house ending-ko kal·na ska, na·simani kusi gita kal·na gita man·aigenmo. De, da·ode anga na·simana da·alni bakode iarangan house-ko jemangan kal·na skachim, jemangan ending kal·na ska, na·simang kal·na gita man·genmo. De, da·alni house de ian na·simana on·atjok. Da·ode anga na·simana da·alni pial nambarko on·atnamo. Da·alni pial nambarode betako kal·ana. 44, 66, 66, 77, 99. 99. 55. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. De, ripengrang uniko de, angni isapni gita na·simana ia 99-ko on·atengane. Aro ia 44-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang pial number-oniko kal·na gita man·gen. Jemangan pial number kal·na sikachim kal·na gita man·aigenmo. De, da·ode anga na·simana da·alni bako direct number-ko ra·baenga. Jemangan pial number kal·na sika kal·bo. Da·alni direct number-ode anga na·simana mingbonga select ka·bengamo. Da·alni direct number-ode anga 6 house-oniko select ka·benga. 62, 63, 64, 68, 69. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Jemangan ra·na sika ra·ebo. 69. De, da·ode jemangan ra·na sikachim ra·ebojok na·simang uniko de. Anga na·simana da·alni bakode ia 69-ko on·atenga. Ia 68-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sika ra·ebomo. De, da·ode jemangan ra·na sikachim na·sima ra·na gita man·gen. Sorry, ia 64-kosa on·atengamo. Ia 64-ko ra·bo. De, da·ode anga na·simana bon·kame da·alni hit number-koba ra·baenga. Jemangan da·alni hit number-ko ra·na sikachim, da·alni hit number-ode 7 house-oniko ra·baengamo. 71, 75, 79, 79, 73, 74. Iako ra·e nibomo. Ripengrang uniko de jemangan ra·na sika na·simang ia 74-ko ra·e ni, ia 79-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, da·ode anga na·simana da·alni isapde iarangan, jemangan isapko kal·na sika kal·e nibomo. Da·ode anga na·simana jumangko aganatna. Da·ode mijatamo angni jumang nikgipade indake nikamo, ia biap damsaora nok rikeming matchu jilengenamo, matchu jilengena, matchu batanggipamo. Da·ode iano matchukora saksa mande dokakeming gitokko rasoteming biade be·enrangkoba kok gape olangjok me·asan. Kok gape olangani ja·mano skukora nagaleming biara skang niamo kokko. Anga na·simana ian jumangde name nikamo. Da·ode na·simang ia sku nagale skanggipakora me·chikma saksa uara matchu skuniming jaksiote mesokatengamo. Na·simana haida jaksiotade basakobade one re·ane. Jaksiotade one re·a. Dakeming jemangan na·sima ra·na skode 91, 19 dake ra·bo. Aro 69, 96, ia mande me·asani matchu sku olangipade 69, 96 ong·gen, kokko olangenga jokona 64, 46-ba ong·naba donga. Na·simang dake ra·na gita man·gen jemangan jumangko ra·na sikamo. Jumangko pangnan na·simana sualata, basakobade angni jumang aganatoba basakobade kakket ong·a. Basakobade jumangde tol·aiamo, unigimin na·simang isapko ra·na skoba na·simani kusi. Jumangko ra·na skoba na·simani kusimo. Mijaloba jumangde re·baa, re·baden deba second-chi re·baa, na·simana anga saksa mande me·chikmako kni rokako aganba ian 9 house re·bagenko nora 90 re·baamo. Je ong·bo anga na·simana first-osa 9 house-niko select ka·e on·achim. Deba first-o 90-kode na·simana jokaigenchimo. Anga 90-kode na·simana on·atja, 91-rangkosa on·achimo. De, da·ode na·sima ra·e nibo. Jumangko pi·rainina skode, matchu skude na·simana skuni bakti skun re·aniaba donga. Diamond kokde na·simana four ong·gen, 94, 49, 69, 96, 64, 46. Na·simang dake ra·na gita man·gen. Aro me·chikko chanide na·simana ian 54, 59, iako ultai kal·na gita man·gen. 59, 95, 54, 45. Ian dake na·sima ra·na gita man·aigenmo. Jemangan ra·na sika ra·aibo. De, da·alni video-de rangsan, nisuba sakantikon mitela.